सूड़सिट, जनवरी 1 ते 31 एवनलो बोरेगे वायवेन जरिगिरे बोर्ड लावि कीतेर। नेंडु जंगुबायिन पूजा कार्यक्रम आता जंगु लिंगो दीक्षा। समदिरकुन जय सेवा। नेंडु मावा गोंडवानाता पवित्र पूस महाना ताक्सर मंता। नेंडु जंगो लिंगोना इगे गोंडी धर्म सभा तुम्मगुड़ा नाटे, इंद्रवेली मंडल, आदिलाबाद जिल्ला, तेलंगाना राष्ट्रम नगा नेंडु तिरतेर। आने जंगो लिंगो दीक्षा पीठाधिपति कुमरा भगवंतराव पटेल, आने अध्यक्षल मावुर आतरम रघुनाथ, आने उर्वेता मोहन गुरुजी, गेडम जगजीवन, आड़ा हनुमंतु, आड़ा शेकु साब, आने पेंदोर चंपत, आनि तुम्मगुड़तूर पाटलाल देवरी, समदिर इगे जंगो लिंगो दीक्षाता पूजा कार्यक्रम आता, आनि इगे कुड़सर मंती नाटे चेप्पुल्कु सेलवकने उंदी महाना मंदना इंजरे जंगुबायिन पुरोडे नेम नेकिते ताक्सर मंता इन्नार। वेडमा लच्चु महाराजु अंतगे महागा जंगाव नाटनलु सामीर जंगु लिंगु सामीर वातेर। जंगु लिंगु मुरु कर्मा कर्ता क्रिया समदयो कुड़वलो पीठाधिपति, पीठाधिपति महाराज स्वामी मदगे जंग वाते उड़ी काम होता। भाई हो, ये नानी ऊपर की हो, बतबारे मिले। बतबारे की कितना की? ये ही तो बात है, ना बात है, बदल मन से। बड़ा भाई, आने होते हैं फिर। मतलब, उनका बोलो तो अरे वो मोटरसाइकिल बोल रहे हैं, वो ले आके। ये तो मोटरसाइकिल ले आके दो, ये बंगला आपको किधर लगवाएगा? ये खुद चिंता। जाने में तो कोई कॉन्फिडेंस नहीं पूरा है। मावा साथी, वो भी बोलता, वो भी चुप हो गया। दुकान पर तो काम